Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp h'iêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng Sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Lač kơ Sóc Bom Bo, lu mnuih srăng hdơr mtam kơ dŭm mmăt mngač pui trơ̆ng, ênai mñê mơ̆ng hlâo tăp mdiê rông kahan ñŭ kma hlăm gru hƀuê đưm djuê ana, hlăm klei mmuñ hing ang Ênai hlâo ti Sóc Bom Bo. Amâo djŏ knŏng krĭng lăn kčŏ gru dŭm thŭn mlan kdơ̆ng mblah jhŏng ktang, Bom Bo lŏ jing anôk djă pioh dŭm kdrăp gru dhar kreh ƀăt siam mơ̆ng mnuih ƀuôn sang Stiêng krah dliê kmrơ̆ng Ngŏ kwar Dhŭng. Êbeh 50 thŭn leh êgao, ênai čing čhar adôk mñê kwang hlăm dŭm gưl m'ak mnăm huă knhuah đưm. Ƀiădah dŭm blah mnal mñam adôk mâo pŏk mñam mơ̆ng kiê kngan kreh mbruă phung mniê Stiêng. Msĕ si sa aruăt klei bi mkŏ ênuk đưm hŏng gưl mrâo. Mơ̆ng tur phŭn knhuah gru cách mạng leh anăn kdrăp gru dhar kreh anăn, Sóc Bom Bo hruê anei hlăk ƀrư̆ đĭ mrâo leh anăn kyar ktang kjăp, ƀiădah ăt djă pioh knhuah mngăt êwa mơ̆ng djuê ana phŭn. Sa krĭng lăn jhŏng ktang knhuah đưm kdơ̆ng mblah roh kriê mgang lăn, tăp mdiê rông kahan. Anôk ênai mñê čing čhar krah dliê kmrơ̆ng. Anôk gru pŏk mñam mnal adôk djă pioh knhuah gru dhar kreh ƀăt siam mơ̆ng djuê ana hdĭp mda ti krĭng čư̆ dliê Ngŏ kwar Dhŭng. Dân tộc sinh sống nơi núi rừng Đông Nam Bộ. Krah čư̆ dliê kdrăm k'ah, Sóc Bom Bo mơ̆ng sui jing leh anôk gru hƀuê đưm kčŏ gru klei jhŏng ktang mơ̆ng djuê ana klei kdơ̆ng mblah roh Mi mtlaih lăn čar. Krĭng lăn hƀuê đưm anăn bi êdah leh klei khăp čar, ai ktang hgŭm mguôp mơ̆ng mnuih ƀuôn sang Stiêng krah dliê kmrơ̆ng. Păt dah lač, hlăm ênuk gưl kdơ̆ng mblah roh, mnuih ƀuôn sang Stiêng lač hjăn, mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă Việt Nam lač mbĭt, mâo klei đru mguôp kơ cách mạng, kơ lăn čar, boh nik gơ̆ mnuih ƀuôn sang Stiêng hing ang hŏng klei mmuñ Ênai hlâo tăp ti Sóc Bom Bo. Dŭm gru dhar kreh bi êdah hlăm klei mă bruă ngă lŏ hma pla mjing đru mguôp kơ klei kdơ̆ng mblah, êngao kơ anăn klei mmuñ lŏ ba mtruh ai tiê hâo hưn dhar kreh klei bhiăn knhuah hdĭp mnuih ƀuôn sang msĕ mơh kơ lĭng kahan hlăm gưl kdơ̆ng mblah roh. Đến với người dân cũng như là đến với các chiến sĩ bộ đội trong thời kỳ kháng chiến. Thŭn 1965, hlăk gưl kdơ̆ng mblah jhŏng ktang gưl mblah roh Mi. Klei krŭ Phước Long Đồng Xoài hlăk gưl truh klei jêč êdi, lĭng kahan drei prăp êmiêt sa lĭng kahan prŏng kơ klei ksŭng mblah. Hlăk gưl roh mblah mrai, ênuk gưl dleh dlan êdi, ƀiădah hŏng ai tiê kơ cách mạng, mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă Bom Bo gĭr ktưn hluê klei mjhar tăp mdiê rông kahan. Rŭk pui dơ̆ng ram, ênai hlâo tăp lŏ ktang êjai, adiê mngač mlan dơ̆ng truh ti ƀrŏng kyâo. Mnuih kăm mdei lŏ mâo mnuih lŏ mlih tăp mdiê. Hŏng rŭk pui hlăk adiê mmăt, mnuih ƀuôn sang Stiêng krah čư̆ dliê kmrơ̆ng, amâo ka ruah êkei mniê khua mduôn, jih jang sa ai đru bi tăp mdiê čiêm rông lĭng kahan kơ klei kdơ̆ng mblah. Anăn yơh klei klă sĭt mơ̆ng pô čih klei mmuñ Xuân Hồng mčeh klei mmuñ hing êdi, Ênai hlâo tăp ti Sóc Bom Bo. Mơ̆ng Sóc Bom Bo klei krŭ cách mạng bi mlar ti dŭm alŭ wăl hlăm Sóc Bom Bo, mkŏ mjing ai ktang kơ Trung ương leh anăn lĭng kahan kwar kčah klei krŭ kdơ̆ng êlan 14 Phước Long, hlăk mlan 12 thŭn 1974. Hluê ngă êlan hdră tal êlâo anăn lĕ mtlaih êngiê êlan dơ̆ng prŏng 14, krĭng Ngŏ kwar Dhŭng leh anăn nao Lăn Dap Kngư. Mkŏ mjing kdrêč êlan sa krĭng mtlaih êngiê tač prŏng mơ̆ng lĭng kahan drei ti kdrăn mblah. Chiến lược là một cái vùng giải phóng rộng lớn để cho quân đội ta tất nhiên là tiếp cận các cái chiến trường bao vây chia cắt địch. Ngày 14 tháng 12 á, Hruê 14 mlan 12, hmei mâo asăp mtrŭn mtô phao nao mblah ti wăl Bù Đăng. Hlăk anăn, lĭng kahan drei boh nik gơ̆ lĭng kahan mtlaih êngiê, klă êdi hŏng klei ksŭng đrông. Mà nhất là các đồng chí chiến sĩ giải phóng. Khă săn asei amâo thâo ti hbĭl ƀiădah lĭng kahan ai tiê khăp čar čiăng mtlaih êngiê kwar Dhŭng nanao hur har hlăm ai tiê. Ƀiădah hmei ƀuh hlăm klei jơ̆ng hliê mra klam msei, hgao leh dŭm klei dleh dlan, gĭr ktưn kơ klei čoh čuăn anăn lĕ mblah roh. Đạp lên khó khăn, vượt lên tất cả để quyết tâm chiếm lĩnh mục tiêu và tiêu diệt địch ngay từ trận mở màn đầu tiên. Chúng tôi cũng đánh nhiều trận. Êdei klei ksŭng phŭn tal êlâo, hmei mâo lu klei kdơ̆ng mblah ti Bù Đăng, snăn mâo klei prăp êmiêt mơ̆ng lĭng kahan mơ̆ng phŭn tal êlâo. Thời gian chiến đấu quyết liệt giữa đôi bên. Êdei sa gưl ksŭng mblah jhŏng ktang, mâo mdlưh mrai ti wăl lĭng kahan roh Bù Đăng, mtlaih êngiê Vĩnh Thiện, klei kdơ̆ng mblah ksŭng đrông ti êlan dơ̆ng prŏng 14 Phước Long ba klei tŭ jing. Phải nói, hoàn thành một cách rất thắng lợi. Klei ksŭng mblah ti êlan dơ̆ng prŏng 14 Phước Long jing klei tŭ dưn hlăm êlan hdră kdơ̆ng mblah, mblah hmar leh anăn mblah dưi mơ̆ng lĭng kahan drei jing klei yuôm bhăn pioh ksŭng đrông ti kdrăn mblah kwar Dhŭng. Mkŏ mjing lĭng kahan mnuih ƀuôn sang drei sa ai bi đru mbĭt kơ kdrăn mblah. Cũng như trên chiến trường. Chuẩn bị giải phóng, vào gọi là giải phóng ở quận Bù Đăng. Knơ̆ng bruă mâo asăp mtrŭn mtlaih êngiê krĭng Bù Đăng. Hmei kăn thâo lei mblah điêt amâodah prŏng. Hruê 14 mlan 12 mtuh phao. Hmei prăp êmiêt lĭng kahan mơ̆ng hruê 12 mlan 12. Jih jang lĭng kahan hŏng ai hur har. Hlăk anăn, knŏng thâo nao mblah yơh, bi ayŏng adei nao ksŭng tinăn. Sĭt ƀuh êdeh êdâo phao ktang kluh hriê, snăn hmei thâo klei kdơ̆ng mblah prŏng hlăm ai tiê mĭn, ƀiădah amâo mâo pô jhŏng lač. Truh 11 mông 30 mnĭt, mtlaih êngiê tar ƀar krĭng anei. Ayŏng adei ƀuh klei hơ̆k hơr hlăm ai tiê. Mtlaih êngiê tăp anôk ka thâo, ƀiădah tal êlâo mâo mtlaih êngiê ti anei jing klei hur har êdi. Yăl dliê kơ Sóc Bom Bo kdrưh k'ang knhuah đưm, yăl dliê kơ mnuih ƀuôn sang Stiêng. Êdei 50 thŭn yap mơ̆ng hruê să Bom Bo mâo mtlaih êngiê, ti krĭng lăn Sóc Bom Bo mnuih ƀuôn sang Stiêng krơ̆ng kjăp knhuah gru dhar kreh ƀăt jâo hŏng knhuah gru pui đưm. Anăn lĕ ênai tăp braih rông kahan. Anăn lĕ dŭm rĭng čing, dŭm kdrăp ayŭ tông mñê kwang, hŏng ênai mñê hluê mbĭt hŏng klei bhiăn yuôm bhăn mơ̆ng mnuih ƀuôn sang Stiêng. Giúp vang lên những thanh âm thiêng liêng gắn liền với các nghi lễ quan trọng của cộng đồng người Stiêng. Có thể nói là cồng chiêng là một vật thiêng. Pơdah lač čing čhar jing kdrăp dŏ dô amâo dưi kƀah hlăm dŭm boh sang mnuih ƀuôn sang Stiêng. Êlâo hĭn, čing čhar mâo ngă yua hlăm klei hdĭp aguah tlam mnuih ƀuôn sang, klei hlăp mơak čhưn drŭ, tŭ drông tuê, djiêu kăm pui prŏng bi kdŏ mmuñ mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Čing čhar mâo ngă yua hlăm klei bhiăn mơ̆ng mnuih ƀuôn sang mơ̆ng hlăk mrâo kkiêng hlŏng truh kơ rŭ prŏng, msĕ si mơ̆ng hlăk mrâo kkiêng leh anăn klei bhiăn rŭ prŏng, hlăm klei bi dôk ung mô̆, đĭ dôk sang mrâo leh anăn truh kơ lui msat. Djăp mta mâo klei mkŏ mjing hâo hưn dhar kreh, čing čhar mâo ngă yua hlăm klei bhiăn wăt hlăm bruă lŏ hma msĕ si klei bhiăn trŭn lŏ, klei bhiăn mơak mnăm huă êsei mrâo. Ênai mñê mơ̆ng čing čhar jing klei guôm yang hlăm dŭm klei bhiăn mnuih ƀuôn sang, mơ̆ng pơ̆k mñam nal msĕ si klei kreh kriăng mơ̆ng kiê kngan phung mniê Stiêng. Từ đôi bàn tay của người phụ nữ Stiêng. Kdrăp čhum ao knhuah đưm hŏng gru êa siam rup mkŏ mjing leh klei yăl dliê kơ phŭn agha kơ knhuah gru dhar kreh mnuih Stiêng krah čư̆ dliê kmrơ̆ng. Knhuah gru mnuih Stiêng anei lĕ hâo hưn dhar kreh mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă hmei. Asei mlei kâo thâo pơ̆k mñam nal mơ̆ng điêt, mâo amĭ mtô ƀhĕ mmuñ hlăm dŭm mnga boh đêč. Từng chi tiết, từng hoa văn một để tạo ra tấm thổ cẩm đó. Pơ̆k mñam nal knhuah đưm mnuih Stiêng bi nanao mlar mơ̆ng sui leh, sa blah m'iêng knhuah đưm mơ̆ng mnuih Stiêng mâo mñam hlăm brô 1 thŭn snăn kơh ruê̆. Dệt được và dệt xong á, thì phải thời gian là trong vòng 1 năm thì dệt được tấm. Dŭm blah rup mnga boh đêč msĕ si rup karê, rup tlâo kiêng, rup wĭl mâo mnuih ƀuôn sang mkra hŏng kiê kngan, bi êdah klei đăo knang mơ̆ng yang adiê, mngăt êwa leh anăn lăn hŏng adiê, msĕ mơh klei ngă bruă lŏ hma pla mjing leh anăn klei đăo knang kơ yang adiê mơ̆ng mnuih ƀuôn sang mâo bi êdah hlăm rup mnga boh đêč msĕ si klei bi êdah kơ mtŭ mlan, leh anăn dŭm êlan mrai, êrŭm jhĭt mơ̆ng mnuih ƀuôn sang Stiêng. Mnga boh đêč hlăm nal mñam, ênai čing čhar mñê kwang krah dliê kmrơ̆ng jing leh hâo hưn dhar kreh gŭm yang ƀuôn mkŏ mjing mnuih ƀuôn sang Stiêng tlưn đĭ. Mơ̆ng dŭm knhuah gru anăn, klei hdĭp mrâo ti krĭng lăn Bom Bo mâo mkŏ mjing bi mlar msĕ si knhuah ênai čing čhar mñê krah yan pưk hma. Bền bỉ như chính nhịp chiêng vang lên qua bao mùa nương rẫy. Sóc Bom Bo hruê anei hơô ao mrâo hŏng êa kulơr siam piăm đĭ kyar. Ti êlan kdrêč bê tông kô̆ dlông hlăm alŭ ƀuôn, dŭm boh sang prŏng kjăp, leh anăn dŭm anôk pưk hma prŏng siam. Krĭng lăn hlăk mñê kwang ênai tăp braih rông kahan đưm êlâo, ară anei lŏ mâo klei hdĭp mrâo. Nhờ cái sự nỗ lực của chính quyền địa phương, cái sự lãnh đạo của Đảng, mà nhất là các cái cấp ủy, chính quyền. Mơ̆ng klei gĭr ktưn knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, klei gĭt gai mơ̆ng Đảng, mnuih ƀuôn sang mkŏ mjing đĭ kyar bruă duh mkra, ƀrư̆ ƀrư̆ dŭm alŭ ƀuôn mâo mkŏ mjing leh anăn hơĭt anôk dôk kơ mnuih ƀuôn sang, mâo čuăl mkă krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, amâo mâo lŏ hiu jah drôm ngă pưk hma, mkŏ mjing dŭm alŭ ƀuôn kƀĭn kơ bruă mkra mjing čhĭ mnia. Về các vườn, về các thôn bản để lập thành thôn bản và sản xuất kinh doanh có tính cách thâm canh. Từ thì. Kyua anăn hlăm alŭ ƀuôn Bù Đăng ară anei pơdah lač mâo klei đĭ kyar hĭn leh. Mơ̆ng anăn bi mñă klă nik klei gĭt gai mơ̆ng Đảng bộ, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa đru kơ mnuih ƀuôn sang mkra mđĭ êbeh 100 blư̆ mkă hŏng đưm êlâo. Mơ̆ng krĭng lăn kčŏk gru pui đưm mơ̆ng klei ksŭng mblah, klei đĭ kyar mơ̆ng Sóc Bom Bo hruê anei amâo bi ktlah klei đưm, gơ̆ mâo mkŏ mjing hŏng dŭm klei jhŏng ktang dŭm gưl ênuk mnuih Stiêng. Tiếng chiêng vẫn ngân vang trên sóc Bom Bo. Ênai čing adôk mñê kwang ti Sóc Bom Bo msĕ si gru bi mñă kơ ênuk gưl hruê anei hdơr kơ sa krĭng lăn đưm mơ̆ng sa djuê ana hdĭp mda, kdơ̆ng mblah kriê mgang ƀuôn sang hŏng ai tiê jhŏng ktang krah dliê kmrơ̆ng.